A team of seven. Daŋ iya yom ni wan orwatte kede Secretary General i kom ŋo ame oterowa. Gin oterowa Kampala tye me presenting petition i office Tanga Odoi kede i office Secretary General, man Honorable Todwong. Petition wa ni wan otamo me expressing i yore ame tye civilized. Office of the RCC, man Lawrence Egole. Otiyo, officere opoŋ kede bura kede timo jami areco, mako jo a tye innocent. Pien timo assuming ni jo a en emako ni onyo ni jo a pe cwake ni pe cwako honorable minister man me health. Do pi tyen kop maca, wan ote tyeko neno ni en tye oketo aketa i coc kan. En tye interfering kede election nyo ni NRM primaries ame tye awot anyim, tye acakere diki. Interference mere ni tye atimo by miyo bura bot registrars ame tye i Lira City kun kobbigi ni deleting nying jo onyo ni jo ame pe cwako minister me health. You are aware ni Honorable Sarah Awor Angweri o expressing interest mere me cuŋ kede minister me health, man Jane Ruth Aceng Ocero, me wot i woman member of parliament. You are aware ni en tye awot i primary election gin kede Honorable Jane. Do pi tyen kop magi ote tamo ni wot kwanye oko kan en registering iye, ame ŋat ame tye atimo jami ni, tye providing bukki obedo Akejo Joshua ame obedo administrator me NRM me Lira district, not even Lira City. Etwop Geoffrey, you are aware ni tye onyuto miti mere me cuŋ me bedo won kom me pati me NRM me Lira City. Ame en Honorable Doctor Jane Ruth Aceng Ocero onyuto daŋ miti mere me cuŋ me wot me bedo won kom me Lira City, ame daŋ bal pe iye. Ento doŋ peko doŋ tye, tye ni en pe tye aye ni ŋat ocuŋ kede. Obedo gini i meeting, obedo gini bote i City West Division i nino 28 me dwe okato, ame ka akobo akoba, that is around 4 days ago or 5 days ago. Meeting ocakere cawa 12, te tum cawa 2 me dyewor, kun omio instruction ni myero iwot deleting nyiŋa oko, deleting nyiŋ Etwop Geoffrey oko, deleting nyiŋ Aŋweri oko, deleting nyiŋ Akello Lydia oko, deleting Odoŋo Osama ame obedo won kom me pati me NRM me Lira City East Division. Juke Joel ame obedo won kom me former Gomola Lira then me NRM, deleting nyiŋe oko, pien man obedo commanders ame tye acwako man Mister Etwop. Kede man obedo commanders ame tye acwako Honorable Sarah Awor Angweri. Do pi tyen kop a rom magi, en ate miyowa coyo petition me tami ocwal bot Office of the Electoral Commission me NRM kede Secretary General me wek niaŋ ni pi tim a RCC omio NRM tye opokere, unity pe tye, jo tye agayaga because of RCC pe me ŋeyo ticcere, tye atiyo ka tic acel me fulfilling the interest of Honorable Doctor Jane Aceng Ocero. Doŋ acalo jo ame niaŋ, wan okato kede petition, and the petition is here, and I'm also glad to inform you ni Secretary General communicated to the office of the RCC. Communicated, and he said ni he's going to take a serious action and investigation immediately. So that is what took us to Kampala. Doŋ atamo ni ami jo ame awoto kede also kob ginnoro ame neno ni pire tek. Apwoyo. So, wun, warwu ni kwacwu nu tye niŋo? Kwacwa ni en, wan otye ocoo piny kan. Kwacwa ni namba 1, wan okwao ni Lira City myero ecwalliwa independent electoral body, nyo ni Electoral Commission, me bino conducting yera me Lira City. Me namba 2, kwacwa namba 2 tye ni, Office of the RCC me Lira City myero wek miyo jo bura kede diyo jo tetek me cwako Minister me Health, pien wan otye kede twerowa me neno ŋa ame acwaka. Doŋ kwacwa me namba 2 onwoŋo tye ni, office me RCC pe myero emiwa bura me cwako ŋat ame yiwa pe tye amito. Then me namba 3, kwacwa daŋ tye ni, office a RCC kede Minister me Health okelo apokapoka atek ateka i Lira City. Doŋ kwacwa daŋ onwoŋo tye ni, Secretary General nyo ni Office Electoral Commission me NRM myero nen yo opore me kelo jo karacel, wek jo bedi, wek jo mobilizing kwir pi party chairman, man His Excellency the President of the Republic of Uganda. So, kwac, mono amaŋ kwaccoga ame wan obeo kede, owoto iye. Then, ote daŋ kwayo ni Electoral Commission me NRM myero prevailing over ŋo ame office a RCC me Lira tye atimo through tim jogi mere, man olwoŋogi ni kani assistant RCCs ni en. Pien gin a doŋ otye ogo komgi doŋ atek, doŋ oloo, doŋ wan okwao office Electoral Commission ni jo-ni myero en prevailing, migi roko ca me weko kodi tim ame tye akelo apokapoka i Lira City, nyo ni among jo ame cwako party me NRM. So, jami tye loki cocoka abicel ame wan oketo piny kan. So, those are the few that I can mention. Cwiny, cako con. Tye dada ka nyuto mitina me cuŋ me bedo meya me Lira City te NRM party. An a joining jo ame owoto Kampala pi making petition i office a Electoral Commission NRM kede Secretary General me NRM for two reason. Acel, an amito kan ame kuc tye iye. Amito neno ni kuc tye awot karacel kede notte. Ento man an ate neno ni gin a tye atiyo i NRM pe tye awot kit i Lira City. Doŋ te miyo apenyo wia ni, ka wan omedde bedo wot aman, anyim a NRM me Lira City tye ka kwene? Kun wan oŋeo ni Lira City en aye obedo guti me Laŋo ducu, center ame tekki politics iye oballe, iyi Laŋo ducu aballe ducu. Pien en aye obedo kan ame Laŋo ocakere iye. Doŋ man an acalo an Ogwaŋ Adonyo ame acuŋ kede lwak, daŋ abedo atedero, atio kede lwak, acuŋ pi makki kede doŋi kede jo i rwom apapat. Ate neno, ate nwoŋo ni man pe tye aber. Doŋ te miyo an i kare ma awinyo kop me neno ni itye akobo ni deleting nyiŋ jo, an acalo Ogwaŋ Adonyo ate neno ni man nwoŋo pe tye aber. Pien me acel, wan oye ni oye jo obed tim politics ame nwoŋo tye equal. Democracy must be practiced equally. Pe myero jo dok neno te segregating jo okene te bedo yelo. Man en ŋo omio an ate tamo ni myero ajoin in the team. Me aryo, an atye aneno ni yera me tye abino i 2026, ka NRM me Lira oyero tela me tye atogo togo i party structure, wan pe obedo kede kare me nwoŋo ginnoro ame gamente bino cwalo. Pien teko balle i Lira kan i tap, Lira City, nyo ni the whole entire Laŋo, pien anwoŋo ni kan ame obedo center, jami doŋ pe awot kakare. En omio an ate kwanyo cero cero, ate joining the teams, petitioners ame owoto, pien onwoŋo yia pe yom, ka atye awinyo team di kede wek. Atemo wan ikomwa obedo acalo NRM. Last year me tamo ni uniting, NRM bedo acel, but other faction pe te ye. Ame an anwoŋo abedo secretary mere, an acoo amino tere atye kede bukkere, ame onwoŋo obedo unified mission ame onwoŋo tye tamo ni jo ducu okato acel. Ento doŋ ate nwoŋo ni election ade abino ni, jo wek bed free and fair. Pe odok onen ni apokapoka obedo atye. Ka doŋ aneno mano, me agikki mere, ka doŋ amedo ni myero amedi, i atitteni, an akwano cik me NRM, te ŋeyo aber, pe anwoŋo kan ame okobo ni security onyo RCC, onyo assistant RDC, onyo assistant commissioner mo, onyo kodi ginnoro doŋ otye alwoŋo ame ni myero be involved in election. Man ka en tye atimo nwoŋo tye atimo cik me NRM. Me aryo, tic administrator tye ka strictly for administration. Not even for the election. Elections must be handled by a registrar. Even this one was confirmed during our meeting with the Secretary General and with other big officials. Pien obedo kede jo adoŋo kuno. Others we cannot even mention their name. There are even some ame obino from the higher level in that meeting because they were concerned. Ŋo ame Laŋi ni owoto me timo. So by the time they realized we were within the office, immediately ote neno a lot of convoys is coming. Very big peoples, and we sat together. En okene for their dignity, we cannot. But gin ote miyowa assurance ni administrator have no right me neno ni e interfering kede election. Two, ote miyowa ŋeyo ni no one has a right me kwanyo dano i party me NRM. It is under their token, the secretariats, not even anybody. Ka wan oromo yele, then we can push, but gin en ame tye deciding. Doŋ ka wan omito ni NRM myero obedi, jami aryo ni akwayo ni RCC cuŋ mot kede timmi, wek election adiki woti wot peaceful. Ka doŋ igeno ni imiyo security, this is the question ame an apenyo kuno. Akwede ka doŋ amiyo security, onyo where we expect ni security is not going to be guaranteed. Let him supply the security all time, diki ni ene, i villages ducu ame tye kwene i Lango, but not only in Lira City. Mono gin ame an apenyo te gamo ni, ka doŋ tye amono, en supplying i Lango duc. Diki ni wan omito neno ni security tye olyam, i kwene, te dot kunu duc, ame nwoŋo tye under the token. But wan oŋeo aber ni their security is guaranteed only within the city. Ame wan otye okobo ni, there is no any alarm ame miyo wa olwoŋo security diki in our election. Two, gin okene ame daŋ ote miyo wa ŋeyo, they have no right me cancelling nyiŋ ŋato keken. Let us allow everybody to practice democracy internally, freely. Pe myero oŋolo ŋato, de ŋato me oŋolo, that is turo cik. Kede neno ni NRM obedo gin ame tye confused, ame wan pe omito. Ka jo adek, jo aŋwen ocuŋ, let them all contest. And then community gin te yero. Apwoyo matek. An abedo Imat Sarah Awor, atye acuŋ me bedo amemba me paliament a dako pi Lira City i te NRM political party. Amito apwo tim wa ame wan owoto kedgi Kampala, in fact iya yom obedo tim atek. An atye ka i kwac acel aryo moro keken ni an acoyo oko i village ame olwoŋo ni Kirombe North A. So tek i diki an pe anwoŋo nyiŋa i village kan an acoyo iye. Nwoŋo I will hold Egole kede Minister Doctor Aceng responsible. Daŋ amito ni Lango ŋe ni lweny a wan otye beye iye ni duc pe tye ŋat a tiyo ŋe, obedo ka Minister of Health. Doŋ pe aŋeo ŋo a Minister tye alworo. Akwayi ni, amina, yin ibin i wi bye. Wi bye obedo democracy. Pe tye kittoro in itic kede slogan me health ni prevention is better than cure. Pe larre, because in politics that does not work. So gin a in itye yelle kede ni duc pe akonyi. And for me, I just pray ni diki an anwoŋ nyiŋa tye. Ka nyiŋa pe, I will hold them accountable. That is one. Then number 2, an pe aŋeo ŋo omio Minister of Health tye amito bedo jami ducu i Lango. Koro en tamo ni en aye ebedo atin Lango kene, koro aye ebedo dako Lango kene. But I am telling her ni mon kom tye, da mon a tye qualified, da mon a ryek. So yin wek jo tim jami kit a jo myero jami wot kede. Finally, I'm also requesting the president. En ocimo Egole, ocimo all these assistant RCCs, pe daŋ oŋeo wan ticgi, la dok gin i kokomgi pe ŋeo ticgi. So gin tye protecting interest gi, pien ŋat ame ocwalo jo-nu ducu i tic obedo Minister Doctor Jane. I have on record ni jo-ni timo interest, openyo members of parliament on who to appoint as a commissioner. So I am reliably informed ni all these assistant RCCs, RCCs kodi ŋagi ni serving interest a minister nyo member me parliament ame ocwalo nyiŋgi. So we are not surprised. But wan omito kobo ni kadi an akato nyo minister akato, you are still safe. Deko pwod abedo atye. So we yelo wunu wi jo i cawa ducu. I'm even surprised me jo okobi Secretary General ni Minister Doctor Jane tye awot unopposed. Ŋat acuŋ kede pe. With all these women that we have in Lango, no, it cannot happen. And amito kobi minister ni she played a very big role me ŋo? Me keto NRM. En oya te forming team mere jo lwoŋo ni team Doctor Jane. We don't know whether they are NRM or they are UPC or they are FDC. But now wan omito dwogo party karacel, en tye ojemo i team me ca oko. So the team should actually come back and integrate to members of NRM because wan omito ni party wa bed atek. Finally, ka gin amito ryemo ŋattoro i party, gin cak kede adwoŋ lobo. Kit a gin otye okobo ni wan otimo bal, otye ocwako opposition, kani otye otimo ŋo. Ka adwoŋ lobo can appoint opposition to work with him. Cik en ame wan nwoŋo oturo. Because we are working for the benefit of this country. So wan pe omedo lyet dudi politics. Ka ŋat a dule lyet dwok ture. Apwoyo. An nyiŋa olwoŋo ni Juke Joel. Abedo won kom NRM me Lira Sub County, ame pwod abedo won kom atye atic naka i cawa-ni. Nikwanyo ka nino 16 me dwe me 5 oromo, an doŋ ate ya i position me won kom me NRM. An abedo ŋat acel ame otero kokona bot Office of Secretary General me NRM. Atero kokona bot ŋat ame loo yera i NRM ame obedo Doctor Tanga Odoi. Obaŋa kede ticcere ka itye tiyo jami i wi meja, omio wan owoto, jami ducu te wot aber, a daŋ pe otubo wiyo piny iye. Daŋ onwoŋo pe oya me otiyo kom ŋattoro, ento owoto me ocuŋ caden i ateni pi dwali kede myeka kede woro me dud ame tye i NRM i cawa-ni, ame okelo rucu rucu kede peko adwoŋ, omio wan otye obedo jo tye neno ba party me NRM konyere pe. Ŋa gi atye akelo rucu rucu-ni? Pekowa adwoŋ omio wan otye oneno can, omio notte pe. Obedo ni atela a wan oyero, a daŋ en a nwoŋo myero olwoŋwa karacel te bedo kedwa karacel, en ame okelo rucu rucu-ni duc. Rucu rucu-ni oya niŋo? Me acel, gin okelo peko a doŋ dwoŋ aloo. I kare ame yera otum i 2021, Doctor Jane Aceng obino ya, te cako kwero Modo Modo ame obedo flag bearer, te cako cwako Atul Sam ame obedo acel i lik. Pe obino ryemo i NRM. Gin okene ame obino timere, me aryo mere, obedo ni Doctor Jane obino ya, te ocwako the late Ogwal Acoŋa. I'm sorry to say this because the man is not alive. Te wek awon Dennis, ento pe obino kelo petition i kom Doctor Jane, te oryemo oko i NRM. Me adekkere, wan obedo wan we kom me NRM, anaka Doctor Jane pe obino lwoŋowa. Doŋ en a pe olwoŋowa ni, ka totti tye, ame yin iŋeo ni totti tye, daŋ ŋeo ni atin obedo ŋat atitidi. Ŋo ge elwoŋowa te lok kedwa? Tori cawa-ni doŋ te olokere, te okobo ni wan obedo rebels in the party. How comes ni wan oromo bedo rebels in the party? Wan ocwako party me NRM. Atye kede cwer cuny adwoŋ, aworo maca jo omaka. Amako na obedo pi tyen koppi, an onwoŋo atye a toiling for the party. Aya, ate neno kit ame yera me NRM tye awot kede. Ate kobo ni, "No, mobilization wa i NRM pe. Wan i NRM obedo denga ni otye i loc, otye i loc, otye i loc, otye i loc." Ento onwoŋo wan pe orweo jo wa i te dero. En omio opposition tye aloyowa. En omio naka president pe romo nwoŋo kwir adwoŋ. Pien wan otelawa tye kede nyiŋ ka keken, ento rweyo jo pe i te party. I yoŋe ote maka, ote tere iye, ote nwoŋo ni gin a daŋ atio, onwoŋo obedo gin aber ame mio jo apol bino i party. A daŋ atio man pi neno ni yera ame atika bedo atye-ni otum aber, ame nwoŋo anyutti jo kit ame yera bedo kede, i yore, i yore, i yore. Cakke i mainstream naka i leagues ducu. Pe atio ginnoro ame ruco yi party, atio gin ame kelo party karacel, me mio jowa jo 30, 30 bedo aber i waŋ tic. Kop a adek, gin omio wan owot kuca nwoŋo tye ni, me acel, wan onwoŋo tye amiyowa bura ni akwanyo nyiŋwa oko i buk ame wan onominate kede nyiŋwa i waŋ tic. A daŋ otiye ni, otiye i koma oko. I caa ni neno an tye adwogo i yo, registrarna ame loa i parish, Odoŋo Leonard, ogoya cim te kobba ni, "Chairman, jo oŋolo nyiŋi oko." An ate kobbi, "Piŋo? Kede ŋa ame oŋolo nyiŋa?" Te kobo ni, "Pe aŋeo ŋat oŋolo, ento onwoŋo jo omedo nyiŋ i kom nyiŋi. Ento an acalo registrar, an atero nyiŋi bot registrar adwoŋ me city. Onwoŋo atero ka nyiŋi keken acalo General Secretary me waŋ tic. Ento i cawa-ni dok oŋolo nyiŋi oko, ocoo nyiŋ ŋat okene ame te lwoŋo ni Omac James." Peko-ni duc oya, te kobba ni, "Aworo ma gin ibedo i meeting i City West, okelo alela ma obedo Deputy RCC, obedo i meeting kedgi, te kobbigi ni, 'Gin doŋ itye cano jo me coyo nyiŋ jo ame cwako ka Aceng keken, me jo icoyo nyiŋgi i nomination book.'" A daŋ man obedo gin acel caden akwa wan owoto kede bot Secretary General. A daŋ anen Secretary General te goyo cim i opic RCC, te penyo ni, "Kwanyo nyiŋ jo tye awot anyim?" Te pyem oko. Ŋat te pyem, dano i opic kunu te pyem, te kobo ni en pe ŋeo. Da anaka ni pwod ineno naka yellow book a jo te coyo nyiŋ iye. A wan omito ni diki-ni, ka wun jo press kom atye ateni, goye wunu Secretary General ma ogo cim i bot admin me Lira City ame tye aloyowa, kede registrar, otiti jo, jo mene a tye aŋolo nyiŋ jo i register. Wan omito ni otitiwa, pien cik me NRM, jo ame loo jowa i te party, mito ni ka akwanyo ŋat i te party, tye procedures ame olubo. Pe oŋolle i yore acek. Eka me adekkere, gin a tye alolo aminwa atek aloo obedo lworo. Ibino i wi bye, ka ibino i wi bye, ruk nappi. Ka inwoŋo ni nappi pe aruke, ruk kom man olwoŋo niŋo? Olwoŋo niŋo? Ka olwoŋo, mon lwoŋo kwan niŋo? Nying gin daŋ mito loo yako, pien pe aruko daŋ pale kede jami no iye. Ruk jami no oko, ka ineno ni gi a moni tye adonyo malo ni tye adonyo. Iruko aber, gin olwoŋo ni pads kwa. Ite ruko aber, en ite kanyo, en pressure me remo no te bino alyet ape me tutu. Gin no rac. Wi bye pe obedo ŋwen keken, okok daŋ timo ŋo? Ka iye. Doŋ ka ibino, ŋe ni jo a bicwaki obedo jogi, obedo okwo, obedo laya, obedo moneni, obedo kodo ŋani, icoko duc karacel. Ka ibedo i jo aber, jami daŋ wok acel eri aber. Me agikki mere, kop a tye ni, wan omito NRM ame jo notte karacel. I waŋ Engola Sam, wan onwoŋo ope kede kodi wa mako me miyo miyo calo-ni. I waŋ Engola Sam, wan onwoŋo ope jo cuko jo kiti. Daŋ wan onwoŋo ope kede tubere. Ka yera tye me yi pati kiti, iwinyo wa tye ceko lok, dano akobo ni, "A, ŋadi tye awot iŋo? An acwako ŋadi ni, ole, onen iŋo? Amanno, amanno, amanno." Apat, itiyo kom dano, apat, itimo gigi mogo, pien wi bye tin agik oko, diki wan pwod omedde bedo. Jo a tye aloyo security, kop a tye botwu, Secretary General pwod doŋ tye amedo daŋ kobo ni, yin ibedo dano me security, ti tic me security, pe ibin interfering kede yera me party me NRM. Ti ticci, pe olok, wek tic a yin myero iti oko, ite dwogo ite tiyo gin a myero yin pe iti. Te party me NRM wan otye i government ducu. Pe ibin me miyo ŋattoro bura. Bura-ni no, yin dwok bot jo ame tye akelo insecurity. En aye yin iter, wot iket i komgi. Ento wan obedo jo me pati-ni, wek wan otimere kit a wan otimere kede. Nino dwe a wan obolo kede kwiri pe bor. Tuno i nine 33, nwoŋo kopwa tum oko. I yuŋe ote kuro doŋ me amon-ni, ote neno kit ame ocwakogi kede, me miyogi doŋ adonyo. Wan doŋ ote donyo kede atela cwiny. Ento lworo bed pe. Kop a en, apwoyo wunu matek. Ya, lwoŋa ni Odoŋo Sam, man obedo won kom ame pwod adoro, the former Adekokwok, ame tye i City East Division. An abuto Boke i waŋ tic atitidi ame olwoŋo ni Adagayela, ame tye i Boke Ward i Lira City East Division. An aworo ni ajoining team ame owoto bot Secretary General me tero petition wa, pien onwoŋo odoko anywar, dok dwoŋ atek ateka dok tye amito kato wunu kuro. Adwoŋ RCC i cawa ni, Lawrence, wan omaro atek, ento oweko tic me RCC oko, tye doŋ odoko political assistant imat Minister me Health. Akwayo ni, tic ka odoko apol oko, wek tic okene oko, mak dwe acel keken. Ka doŋ imako me RCC, atamo ilwoŋwa ideclaring botwa oko, me doŋ political assistant imat Doctor Jane bed ŋat apat. Kada doŋ imako political assistant, iwek iwa RCC, jo pol. Otino deno can oko, ame kada sa ame oyele atek i gamente wa me NRM tye adwoŋ matek, pe obenefiting. Ento yin pe i cawa ni igwoyiwa jami me cako yelo jo. Me aryo, ate kwayo Akejo Joshua, ame en acel-li obedo driver RCC, en acel-li obedo political assistant imat Doctor Jane, en acel-li obedo admin. Doŋ akwayo ni, joni ticci pe obedo me kwara ŋattoro. Tic me NRM obedo me ajo me pati ducu. Doŋ Doctor, tim ber ka joni ni imito miyogi tic a political assistant, wek iwa yo. Wan otye kede otino aryek okwano ame romo bedo admin. Man ka akobo kiti, nwoŋo atye akobo pi bura ame admin tye amiyo jo. Naka an ni, adwoŋ ame aromo bedo papa admin-ni, daŋ obura naka an. An ame ateggi pati-ni, admin tye abura naka an. Doŋ awarning en, akobbe ni an pe abedo atin me ture. Tim aber, an atye acwako pati me NRM. Daŋ won komwa tye obedo acel keken, His Excellency, the President of the Republic of Uganda, Yoweri Kaguta Museveni. Wan ducu otye otic i tere, aboŋo apoka apoka. Doŋ akwayo imat Dokta ni ka tic kedwa ool oko, wan otye kede Sarah Aŋweri. Daŋ ocako tic kede oko diki maya ni, seriously. Ka in iŋeyo ni ikobo goba, Odoŋo akobo goba, in ineno i waŋi, Sarah Aŋweri aretti con cawa aryo, nwoŋo doŋ ipe. Ka doŋ imito cuŋ, icuŋ acel alic. An jo-na akobo kop oko apol, pe doŋ anwoyo, apwoyo. Thank you for watching Lango News Channel. Please subscribe for more updates.